Mëku'uk, mejts natsu'uk mtsu'ts këjxwaampy në'aaw, yëjkxon nyë'ëëky, jekyëp ëjts ja ka'a n'ukäänyë. Kawënaak jëmëjtëp ëjts ja ka'a n'ukäänyë. Jëmts je li'inëm xmo'op. Najaapts ja'a jaana ku ka'a yo'otyanyë. Tsim kajaa ja jaana. Oy, wa xa nyäjkpy. Xa natsu'uk päjk, tsim kukwä'kx. Nëxoj mëët mtsëjk. Ëy yë të'ën. Tsëjkpënë. Ka'a. Nuku jëjkx. Nëm pën nwa'any kom ku të kay, tuk'x nuku jëjkx, ti'ik ëy yë. Kä'ä xä'ä winpity ko wäänë nmatyäjkëm. Tsim ju'un ja tyim mëët ja'a nmatya'aky. Nuku wäänë. Li'inë mëët na'ixë jëts ni ti matyäjkën, jëts ka'a wa'ats ojtën të. Ëy yë n'ëky tëë jëmpitp, oy yë tii. Jatits ëjts të xmë'ëy. Yëjkxonts ja myë'ëëky. Wa'ats ja'a kyaxi'iky. Nëjuun ëjts ja të'ën nkayë'ëëknyëm. Jëts jä'ä këjxp të xyäky. Aja. Tsim yë'ë këjxp. Jëts mëët ja jëwyiin të m'amëtëy. Jatits ka'a. Aja. Nukuts ëjts ja ëxun n'ënëwa'any. Jatits njakmo'op, ka'ats n'una'uk të nmë'ëy. Jatë winmay ko ja meeny ne'ek tsyim yë'ë ëy, ne'ek ka'a mëët ja n'una'uk janatsja'awëtë. Jatsëm ja'a. Ja myëmajtskpë. Jatits ëjts xkamë'ëy. Äjp të mjä'ämëty, ja'a të jyä'ämëty, tuki'yë n'ijxëm. Ëjts. Mejts, tuki'yë. Wa'ats jä'ä tyëjkpy, jä'ä kots ëy nja'ay'ät. Kots je'e të nmë'ëy, jëts je'e yäjx nëm mits nteek wintuun, ja n'una'uk je'e nmë'ëy, ëjts nitii. Jëts ëjts, jatits ne'ekë. Nëm të nwa'any ko jä'ä këjxp ko yëjkxon yë ëëky. O ka'a jatu'uk jatits këjxp. Tsim jyäntypyë. Ko mejts n'ijx, jëts të nwinmay, pë kä'äts nyo'ot n'ukja'akyapnë. Ko mejts mkaxi'iky, kä'äts tii kyëpëky tun. Jëts të npawinmay, ko mejts kukwä'kx nmo'op, ets tuknajx nka'ayëm, xam mkay, ets xam näjyëtë'ën nkay. Tëë mijts xëkji'ikx, tëë wäänë xjamyëët'atsy, ets tëë näjyëtë'ën xëkxi'iky. Jä'äts ëjts xa nyoj'atsyp, ets näjyëtë'ën n'ëkuwinpetwa'any. Ëxa kajaa yëjkxon n'ëkuwinpetwa'any, tsam nëju'un ëxkëkuma'ay. Yëktawa'atsëm tsëy. Yäjkts ëxa. Yo't nëëj, Macario. Yëknaxyp ëmëti pa'am. Ejtp kojts nkupëky ko ja pama'ay tsyo'ok. Mejts tmëëp, jëts winmay ko yo't ni pën ja të'ën tkamëëtë. Ex yëjkxon tsoo xyëktun. Ko ja pama'ay xats'ijxp, xëmë jam ëjts wyin'aty. Pënë jam ëjts tyeky ko'am, mo'o tukxä'kx, ja itukxä'kx mëti yë nëëj xa nyäjkpy, jä'ä këjxp ko yë'ë nukë mëk. Kots ëjts y'ekupojky. Nitii xkatu'unp. O'kp jä'ä. Ka'ap xmupiky ëtii? Ëy ja të'ën. Ëx ja n'ukta'an pëkta'akë, jëts ëxamyë, ëxamyë xmupëkp. Ëxamyë? Ex et. Kä'ä n'uk xyëkwintëkë'ëp, jä'ä këjxp ko nëjuunë nka'ukmëjëwya'anë. Jëts ja'aw myäts. Pënë jam ëjts tyeky ko'am, jä'ä itukxä'kx jëts xyëktso'ok. Pënë kyupak, kä'ä ti xtu'un. Ëjts ja'a nja'anë. Ja'a napya'ta'am. Jotmay ka'a n'ukmatyäjkna'an, pënë xëmë napya'ta'am. Jëts ja'aw myäts. Yëjkxon yëktun mëti të nyäky. Jëts të xontä'äk ko mejts të miyujy.